Dzys przëszedł do mie sąsôd i rzekł: Sedzysz, Mackù, w tëch Perdegónach jak zarzekłi. Nick nie gôdôsz, nick nie piszesz i mało dze biwôsz. Czas nôwëższi sã w swiat wënëkac, jak mówi Derda. Wejle, doszła mie wiédzô, że Rzepisk z Miechùcczich Pùstków leżi cãżkò chòri. Jo, rzekł jem, mùszã jic gò nawiedzëc, bò to je mój bëlny drëch. Pùdã zarô witro. Zawitrze jem przëszedł do nie, a òn leżôł pò prôwdze we wërach i stãkôł, kaszlôł i rzepiôł. Jął jem gò pòceszac i trostu dodawac, ale òn le sã jiscył i narzékôł, że jegò kùńc je ju blëskò. Nicht gò ni mógł pòceszëc, ani ksądz, ani doktór. Nawetka zażëc nie zażił z mégò roga. Béł smiertelno chòri i jedną nogą na jinym swiece. Le tej przëszedł sąsôd Pùsk i rzekł: Rzepiskù, wiész të co? Wejle, ten twój sąsôd Złoch, co z nim môsz no prawò ò grańcã, doznôł wiôldżi szkòdë, bò mù w nocë padła krowa. Co të gôdôsz? Padła mù krowa? Jakò to? Ta wiôlgô, ta nôlepszô krowa, dëcht pò òcelenim, ala że! I pòdniósł sã Rzepisk na sedzenié. Dôjże, Mackù, zażëc! Zażëlë jesmë, a Rzepisk béł òd ny gòdzënë cëdowno ùzdrowiony. Tak wej dobrô wiédzô je lepszô niżle doktór i aptéka. Chcemë le so zażëc.